الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀуцебесеб эргаялда гьаб гӀаркьхъадерил гӀулухъ гьабизин гьабураб жо ккула, киналго гӀахьалха, цӀар бугониги, общий киназего бугеб. Къуддиса сирру ХӀасан устарас цинги тӀехь хъвараб заманиялъ МухӀаммад ГӀариф, къуддиса сирру, жив сабаблъун кканиги, тӀехь букӀана киназего гӀамаб. Гьелъ хьул буго нилъерги гьаб мажлис нужее, гӀаркьхъадере, ва гьединанго цогидазе киназего гӀамаб букӀинин абун. ТӀуцебесеб эргаялда нилъеда лъазе ккула гьаб заман гьедагӀан лъикӀаб заман гьечӀеблъи. Чангиязда ккезе бегьила, динги биччана, машгиталги руго, мадрасабиги руго, цинги гӀатӀилъиги буго абун. Нилъеда лъазе ккула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда абун букӀи, СахӀихӀул Бухариялда ал-Имамул Бухарияс бицулеб бугеб, ахир заманаялъ цониги къарн бачӀуларила, хадусеб квешаб букӀун гурого. 400 соналъ цебего ГӀабдулкъадири Сафадияс хъвалеб ккула: «Ва фил къарнил гӀашири агьвалун къад касурат, фахӀрис ли диника мин дагьмил магӀарати», – абун, 10-абилеб къарнуялъила цинги агьвалун къад касурат, ай гӀисянал, балагьал гӀемерлъанила, мун вукӀайила дуца дур дин цӀунулевлъун абун. Нилъер заман бицизе ккелищха, нилъ руго 400 соналъ хадур рачӀарал чи. Гьелъ нилъеда лъазе ккула цохӀо квен-тӀех букӀиги, рукъ хинлъизабизе газ букӀиги, цинги столалда тӀад кьер-кьераб пихъ букӀиги, гьелдалъун гуреблъи хал гьабулевлъи, иманалдалъун. Гьеб букӀарасул столалда букӀине бегьула, бусурбанав гуресулги бусурбанасул столалда букӀулев гӀадинан. Цинги кколеб кванида рекъон гуро хал гьабулеб диналъ, цинги дин хал гьабун гьабула. Ва нилъеда лъазе ккула гъуркьараб векалъ къуддиса сирру Сайфулла Къадияс абураб рагӀиги, мактубаталда жинца хъвалеб бугеб: гьаб заман бугила, дир вас, ХӀасан устарасухъе, къуддиса сирруясухъе, гӀадамазда тӀаде цӀад гӀадинан мунагьалги балагьалги рещтӀулеб заманин абун. Доз доб заманиялъ додин абураб махалъ нилъер заман кин букӀинаро. Гьелъ кӀванагӀан чияс тӀуцебесеб эргаялда хал гьабизе кколеб жо ккула жиндир рукъалъул дин. Чияс цинги градусник лъула къвалакь, температура бугищ, гьечӀищин хал гьабиз. Нилъецаги нилъер рукъалъе лъезе кколеб ккула тӀуцебесеб эргаялда диналъул ахӀвал-хӀал. Нилъ гӀемераб нилъедаго лъачӀого материалде жанире лъугьиналъ нилъеда гъов чувствоватьги гьавулев гьечӀо. Бакълъухъ кӀудесул рагӀи буго, къуддиса сирруясул, хӀажатханалде жаниве улеб маха гурого туалеталъул махӀ чӀваларила, гъова жанив гӀодув чӀараб маха доб гӀадияб жолъун лъугьулин абун. Нуеца хал гьабе, букӀарас мина балаго уровеналда рекъезабула кинабго жо. Уровеналда крыша букӀа, фундамент букӀа, жиги-жуги. Цо хӀалтӀулел лъималаз бицулеб буго, багӀараб кирпичул къед гьабулеб букӀанила жодоца, тӀасан нахъун штукатурка гьабизе бугеб. Гъоб рукъалъул бетӀергьанасул хъизан ячӀанила, тӀасан штукатурка гьабизе бугониги, уровеналда рекъон лъейин абун. Балагье, нилъ ругьунлъун руго материя битӀизабиз. Нилъеца нилъер лъималазда тӀад гьедин уровень лъулищ? Кванаралъищ гъол кванадула, квегӀалъищ гъол кванадула, лъикӀабищ гъозда лъамужакъа, квешабищ гъозда лъамужакъа, бугищ нилъеца гьедин хал гьабулеб? ГьечӀеблъидал. ГӀемерисезул хӀинкъи буго ризкъиялда, Аллагьас гъозие ризкъиго хъвачӀев киниг. ХӀакъикъаталда нилъ хӀинкъулел руго Аллагь гъоркье чӀараб жоялда, Аллагьас абунги букӀун: بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ракьалда тӀасан хьвадулеб цониги жо гьечӀила, хӀайван, инсан вукӀа, борохь букӀа, гьве букӀа, Аллагьас жиб-жибалъе ризкъи бихьизабун гурого. Нилъ хӀинкъулел руго Аллагь гъуркье чӀараб жоялда, нилъ хӀинкъулел гьечӀо Аллагь гъуркье чӀечӀеб жоялда. Аллагь тарбия кьеялъе гъуркье чӀун гьечӀо, амма ризкъиялъе гъуркье чӀун вуго. Нилъеда лъалареб бакӀалдасан бачӀула ризкъи, хвел тӀаде бачӀулеб киниги лъалареб бакӀалдасан. ГӀали асхӀабасда абун буго, радияллагьу гӀангьуясда, ризкъи кисайин букӀулеб абун, дос абун буго, хвел кисайин букӀулеб. РекӀеда гьечӀеб бакӀалдаса хвел бачӀулеб киниги ризкъиги гьодин бачӀулин Аллагьасе букьараб заманалъ. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб буго: ахир заманалъ чи гьалаглъи букӀинила эбел-инсул хъатикь, хъизан-лъималазул хъатикь. Цинги эбел-инсуца, хъизан-лъималаз ругьу бан гъов чиясда: дур мадугьаласул гӀадинасеб магӀишат гьечӀо, дур мадугьаласул гӀадинасеб рекӀулеб машина гьечӀо, дур мадугьаласул гӀадинасеб гӀатӀилъи гьечӀо, ретӀа-къай гьечӀо. Цинги гъов вахъулев халатаб сапаралъ гъурщал ралагьизе, хӀарамаб жоялде гьуркьувеги лъугьун, жив лъугьулев фитна-фасалъиялде. Нилъеда лъазе ккола кӀванагӀан динги хун гьабулеб дуниялалъ инсанасе пайда кьолареблъи. Пайда кьолеб букӀарабани, асхӀабзабаз гьижра гьабизе букӀинчӀо Маккаялдаса цинги ХӀабашиялде. Жал ана динги босун, жододалъан дин бугони кинабго букӀулеблъи, жододалъан дин гьечӀунани кинабго букӀулареблъиги. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къваригӀараб ккола нилъеда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумру бичӀчӀи. ТӀоцере ансарал рачӀидал ва авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, дандчӀвайги лъугьиндал, ансаразда гьуркьув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 12 накъиб, бетӀер вищана. Жиб-жиб тухумалъул вукӀизе ккола цо-цо цевехъан. Наязул вукӀула цевехъан, кӀиго цевехъан бугунани, най бикьизеги бикьула. Умумузул кици ккола: цо бакӀалда кӀиго хӀелеко букӀуларин абун. ГӀемерисеб жакъасеб къуялъ нилъер ригьнал риххи ккола, росасеги къваригӀун рукъов хӀелеколъун вукӀизе, чӀужуялъеги къваригӀун хӀелеколъун жий йикӀизе, гьанже гӀанкӀуялги хӀелколъулеб заман бугелъидал, габридал гӀемерал, цинги кӀиязулго данде ккечӀого, замыкание ккун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда цевехъан гьечӀого тӀубалареблъи. Жиб-жиб тухумалъул цевехъан вукӀизе кколевлъи, тухумалъул жаваб кьулев. Жиб-жиб росдал цевехъан вукӀизе кколевлъи, росдал жаваб кьулев. Довги жив вукӀине кколевлъи гӀадлуги хӀелмуги жуварав. ГӀадлу цӀикӀкӀаниги данде кколаро, хӀелму цӀикӀкӀаниги данде кколаро. ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, гӀадлуги букӀана, хӀелмуги букӀана. Бале, кинаб досул гӀадлу букӀараб рагӀияталда жаниб. КӀичӀ-кӀичӀиялда цо гӀолохъанчи ине вихьидал, гъежги ккун гьанкӀезавунила дос дов, ле, мун унтарав вугевищин абун. Жакъа нилъер заманаялъ бугеб молодёжь бихьунзабун букӀарани, щивленде дос абила. ХӀелмуги досул букӀана, балай, кин дов рагӀияталда гурхӀулев вукӀарав. Досул гӀумру нилъеца цӀалараб заманаялъ нилъеда досдаса хӀалимав чиги ватуларо. Гьеб жакъасеб къуялъ букӀине кколеб жо: цӀакъго-цӀакъ хӀалимлъиги цевехъанасул балагь ккола, цӀакъго-цӀакъ гӀадлу букӀиги цевехъанасул балагь ккола. ГӀадлуги хӀелмуги жубан бачӀизабизе ккола, цинги рагӀият нухда бачи. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо, гьелъ жиб-жиб росдал цо-цо цевехъан вукӀине ккола. Цинги додинан доб росу нухда бачичӀунани, хасго шагьарабазда аскӀор ругел росаби тӀагӀунги ула, тӀагӀунги ула. Мазгьабал, абула, усул букӀинчӀел тӀагӀанила. МухӀаммад ЗухӀайлица нижее бицана дарс кьулаго усулалъул: цебе Дамаскалда цинги АвзагӀиясул мазгьаб букӀанила, доб тӀагӀанила, щай, усул гьечӀолъиялъ. Додинанго росабиги тӀагӀула, цевехъанги гьечӀого, бакӀа-бахари гьечӀунани. Цуяс дуяс гӀебеде цу лезгияй ячула, I love you, гьанже WhatsApp-алдасанги щулелъидал букьарай. Цуяс нижеда цебе абулеб буго, цуяс абулеб бугила, цуясе чӀужу къварагӀарамах, гьанже букьарагӀан интернеталдасан ралагьизе кӀулин эйлан. Оставарин ккун гъовха. Бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммад Рагьиб, къуддиса сирруясул, ясал гӀемерал ругила рачизе ккарамаха ратуларин абун. Дол рачизе ккарамаха ратулелъул, нилъер ясал рукӀине нилъеца гӀезаризе ккеларищ дол? Гьединанго гӀолохъабиги гӀезаризе ккеларищ дол ясазе, жал ГӀумар асхӀаб гӀадинасел жал рукӀине, ГӀали асхӀаб гӀадинасел жал рукӀине, Абубакар асхӀаб гӀадинасел жал рукӀине, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Чангияс абула жиндие цо иман бугей гӀадан къварагӀун йигила, амма жиндихъго балагьуларо гъо, жиндир иман щибде бугу абун. МацӀалда гъуркье насвайги бан, цинги гьа, передозировкаялъ кӀутунги ккун, щиб гъо спайс абулеб жуги хенезабун, цинги гьа, кайфоватги гьавун, асие къварагӀуму цинги ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, гӀадинасей гӀадан зудуса гӀодой рещтӀун ячӀиз. РещтӀизе кканани, нилъеца гьарун гурони дол рукӀулар. Жакъа мода бу хӀакимзаби каки. Халидул Багъдадияс, къуддиса сирруяс, Мактубаталда хъвалеб буго: нуж хӀакимзабазда хьамугейила, ще, гъолу нилъер гӀамал. Нилъ лъикӀал ругони, лъикӀал Аллагьас тӀаде тӀамулел, нилъ квешал ругони, квешал тӀаде тӀамулел. АгӀмалукум гӀумалукум, кинал нуж ругониги, нужеда релълъарал рукӀуйла тӀаде тӀамулел чи. Аллагьас халкъалда зулмуги гьабуларо, нилъго руго нилъеда зулму гьабулел чи. Нуеца халабе, дин биччараб заман буго гьаб заман, гьечӀищха? Гьаб Хасавюрт шагьарги буго цебе жиб-жиб рукъ абуниги мутагӀилзаби рукӀараб бакӀ. Нуж гъо пост ГАИялдаса добаралде щвезегӀан балагье, чан нужеда батулеб чи гъафуллъиялдаса кантӀизавулеб, цӀодорлъиялде чи вачулеб, цо гӀакълу бугеб рагӀи хъвараб къадалда батули? Батуларо. Щибха батулеб? Масло продаю, цинги мойка, цинги мука, цинги азарго батӀа-батӀияб жоха, техстанция, цинги цониги гьебиха, цо нагагь надир гуруг. Гьукъунугищ нилъ рес бугев чи бусеги бусун, жиндирго минаялдаса гӀодобе дализабуниги, цо лъикӀаб гӀакълу бугеб рагӀи жинца хъвазе? ГьечӀеблъидал, бокьани Инхоса СалихӀасул букӀа, бокьани ЦӀадаса ХӀамзатил букӀа, жиги-жуги Расул ХӀамзатовасулха букӀа, хасго президентас жакъа жиндир кумир гъов вугинги абулема хъвазе гьукъун бугили? ГьечӀелъидал, просто нилъее цо жо лъугьун буго безразлично абухъе, кӀвар гьечӀеблъун. Бищун ниж хӀинкъулеб жоги гьебу, щай гьадал гӀарабазе дин гьедин сверана. Куллу мамнугӀин маргъуб абула, кинабниги гьукъараб жо бокьулеб букӀулин абун. Дагъистаналда дин гьукъун букӀана 73 соналъ, амма доб гьукъиялъ халкъалъе бокьулеблъун лъугьана доб. ГӀарабазул доб бокьухъе биччан букӀана, нилъеда ккелищ Къуръан хӀифз гьабун лъалел гӀадамал, балалайкаги бусун, цоги-цоги жал ахӀулел рукӀинин абун. Ва эце цогидаб, бищунго ниж хӀинкъулеб жо буго гьадаб унти нилъеде бачӀизе гурин абун, нилъееги исламияб дин, гӀакъида букӀа гьеб, шаригӀат букӀа гьеб, тӀарикъат букӀа гьеб, гӀадияб жолъун сверизе гурин, гӀадияб жолъунх. Гьеб гӀадаталде гьеб анани, рухӀияб рахъалъасан гӀицӀлъизеги гӀицӀлъанани, гӀубудият, Аллагьасе гьабулеб лагълъийин абун чиясда ккезе ккечӀунани, балеб какги букӀине буго: один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Жакъа мадрасабиги рагьун рукӀунеб хӀалалъ, мажгиталги рагьун рукӀунеб хӀалалъ, жакъа чангияс как балеб куц цере рукӀарал чӀахӀиял муридзабазда бихьун букӀарани, дол релъанхъилаан. Релъанхъиларони, МухӀаммад СалихӀ? Релъанхъилаан. Какие хӀакъ кьезе ккеларищ? Кколелъидал. Гьелъ, вере, нужеца биччаге исламияб дин гӀадаталде сверизе. Гьелъ нилъеца абуна нукъабал рукӀизе кколин, къурайшазулги гъол рукӀарал. Нуеца халабе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кӀудияв эмен ГӀабдул-МутӀалибил 70 варани бачун араб Абрагьатица. Цинги ГӀабдул-МутӀалиб уна гъосухъе варанаби кьейин, гъос гӀажаиблъи гьабула: «ВахӀин, жинда ккун букӀанин мун, къурайшазул бетӀер, КагӀба биххугейин абун вачӀулев ватилин, варанабазул бицун вачӀунилан ккунго букӀинчӀин», — абун. Дос абула, КагӀбаялъул бетӀергьан батӀияв вугила, варанабазул бетӀергьан батӀияв вугин абун. Гьелъ нилъеда ккезе бегьуларо, жакъа дун хванани гьаб дин хвелебин, яги гӀаркьал хванани гьаб дин хвелебин, яги цӀикӀкӀал хванани гьаб Хасавюрталъ гьаб хвелебин, гьаб холаро. БичӀчӀулеб гури, къасеруйзегӀан гӀурусав исламалде ахӀунги Аллагьас аб цӀунизе чи гьарула. Нилъ ругони гъоб цӀунулел, нилъеего лъикӀха ще, гьаб дуниялалда хадуб ахираталъул рукъги бугелъидал, гьанив чи Аллагьас толаро. Гьанив чи цониги толаро, цониги толаро. Хасго гьаб заман буго къасеруйзегӀан чанго батӀа-батӀиял унтаби загьирлъулеб заманги. Гьелъ нуеца, гӀолохъаби, кӀванагӀан ракӀарахъариги гьабе. Ихтилат-кепалда чӀанда хъурулаго заманги тӀамуге, шарабахъ букӀунеб унти гьеб ккола, мала, ягӀни. Гьел чи хасго сордо кӀудемаха радакьеги вахъулев гьечӀунани, тагьажудги балеб гьечӀунани, витруги балеб гьечӀунани, гъов чи сордо гьитӀинамахалъ вахъули, гъов кидаго вахъуларо. Цинги сордо гьитӀинамаха гъос как кида балеб? Бакъ баккарамахалъ. Бакъ баккарамаха как балев чиясул хӀукму бокьарав мутагӀалимасда лъала, гъосие гьабулеб тамихӀ, гьев чиясул я нугӀлъи къабул гьабуларо, гьесда тӀад гьарулел хӀукмабиги батӀа-батӀиял руго. Гьелъ нилъеца нилъер заман гьородахъ биччазе бегьуларо, бищун ценный жо буго чиясе заман. Гьугьвай шаралеги вахъун цояв гьадин гӀарац балев вихьанани, нилъеца гъов гӀабдаллъун рикӀкӀуна. Гъов гуро гӀабдал вугев. Гьагъаб заман гӀадада хвезабуле нилъ руго гӀабдалзаби. Гъоб евроялъги, долларалъги гьаб дуниялалъул къуязул магӀишат хулеб батанани, доб заман гӀадада хвезабиялъ щиб хулеб? Ахират хула. Нилъер хӀакъикъаталда кӀалалъ абухъ гьечӀого рекӀелъ аманту биллагьиги бугунани, бичӀчӀа-къичӀиги бугунани, гьев чиясда гьеб лъазе ккелари? Ккулеблъидал лъазе. Гьелъ кӀванагӀан цо дагьаб рукь гуризе ккула гӀулухъабазха, ричча-рихъан тун руго, ричча-рихъан. Нужеда ккуге гьаб диналъе гӀатӀилъи гӀемер махаги аб букӀулевин абун. Томаха хӀежалде улан букьу-букьу хъизайчи кайленцин ана чӀун руго. Гьанже щиб бугеб? Дай 3000 доллар. Гурищха? Дай доллар. Гьелъ гъоб шукру гьабизе лъачӀо, нигӀмат бурхули гӀадат букӀула. Букьараб къуялъ букьараб жо сверизеги бегьула, щварамахалъ умумузул кици буго, гӀур щварамаха цӀул бахъейин абун. ГӀур щварамаха цӀул бахъичӀуни, хасел инагӀан квачан хулел рукъу вукӀизе ккула гури вугев? Квачан хулел рукъуха лъикӀ букӀулединан? БукӀуларелъидал. Гьелъ нуца дин, хадуб дуниял. Гьанже нилъер щиб бугеб? Кинавго цӀодорлъун ву дуниялалъе, диналъе гӀабдал вуго. Диналъе гӀабдал вуго. Ва хӀила хале, дуниялалдасанги гьабейин, диналдасанги гьабейин гьечӀищин. БитӀарабуха, кӀиялдасангун гьабе. Амма дуца гӀанкӀуеги, лъараб гӀакдеги цого кӀалцӀи кьули? Кьоларелъидал. Дин буго абадияб рукъ. Нилъеца щибха диналъе кьолеб? Лъазего лъачӀого жакъагицин балеб какги гӀемерисез бекерун эбги вале я рукну-шарт мухӀкан гьабичӀо, хӀузур-музуралъу бицунго файда гьечӀо, мадраса я мажгитал рагьун ругониги, цӀалакъалиги гьечӀого регарахъун, цинги гьемаха, цинги гъосие къварамул къулункъу сагӀаталъ базаралдаги ххетун, динги гьабе, дуниялги гьабе. БитӀарабуха, гьанцӀу дуниялалъе кьулелъул бащдаб гӀадинасеб алъей кьеха, вац. ГӀариле жакъа КамАЗал рукӀана гъура митингал гьарулел. Вилъа, цо диналда хурхараб иш букӀара рахъиланде гъогъуре КамАЗал. Кидалцин рахъулароан. Кидалцин рахъулароан. Цинги яги цо-кӀиго диби рахъун вукӀаран гӀабдаллъунги рикӀкӀила. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ нухалги къале, жалги къале чи гуро ругел, амма дуниялалъе цӀодорлъун, диналъе гӀабдаллъизеги гӀабдаллъун, анисаги бусе, дубасаги бусе абун гаргадиялъ файда гьабуларо, гьабилищха? Кидабцин гьабуларо. Цинги гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀулухъабазда тӀаде кӀвар кьезе ккола. ГьабсагӀат нилъер гӀулухъаби массовый распадалда руго. Массовый распадалха гӀодобе ине буго гӀулухъабазул иш. Кин ине бугеб? Насвай. МацӀала гъоркьеги бан, гӀанкӀуда гъвес ха рак. ТучӀгу тучӀасгу жижегилъун саламат гӀулухъанчи. Гьев чияс рукъ кин гӀуцӀулеб? ГӀанкӀуда рак мацӀалда гъоркь балев чияс рукъ кин ухда бачулеб? Бачизе рес бугебила? Кидабцин гьечӀо. ГӀадинасеб спичечный коробка, гӀадинасеб канаплядул къунцӀ-къунцӀарал гьагъал жал, гьагъал жал, цинги 5000, 6000 гъурущ. Ав факъирасул моцӀол харжги гьечӀеб 10 000 гъурущ гурго, гъобищ бухӀилеб ас, чӀужуй хьихьила ас? Хьихьуларелъидал. Хвана довас хамунан чураги жиндир хаду тавбуги абун уссун вукӀарав, авалалда жив наркоман вукӀарав, дос бицани жей кинаб. Рукъу бичи жо чӀого жинца доб кассеталъуле DVD бичанила доза щуларого букӀун. Гьеле вачуна чи ахиралда ахирасеб кьеялдеги, инжитлъиялде, хӀакъирлъиялде, къадарлъиялде, гьеле вачуна чи. Аллагьас гӀакълу кьун бугурин нилъее, щегъаб гӀакълу хӀалтӀизабулареб? А бетӀер тӀад бухизе кьураб жо гуро гьаб бугеб. Кинавго чи ватула перчаткаби хун бетӀер бухулев. Гьаб ургъизе кьураб жо, гьаб парламент. Дова Думаялда вугищуна депутат малацаги мерхьун, ухизеги ухун, бетӀерги ссоризабун, нилъее ритӀарал законал рахъилин чӀун витӀун вукӀулеви? ВукӀуларелъидал, гьаниж-гьаниж гьари калуго депутатал. Рухрухун гъолгиран цӀаруягӀуло. Цинги «Аль-муъмину къавийюн» абун хӀадисги бачун, машаллагь, къавияв муъминчи вукӀинарищха, сотрясение ккара вукӀинари? А, кинабго нилъее букьухъе, хӀадисги нилъее букьухъе, палатанца гӀадин букьа-букьара бацӀцӀулеб, Къуръаналъул аятги нилъее букьухъе, кинабго нилъее букьухъе, гьаб диналъе букьухъе, бевлари цониги жо бачизе, бевлари биле? Я. Гьеб ккола хӀалихьалъих. Гьеб лъаларогойищ ругел? Букьарасда лъалеб, просто битӀун бихьизеги лъазеги букьун гьечӀо. Гьаб лъачӀеб махалъ нилъ ритӀунги рачинищха? Рачуларелъидал. Гьелъ кӀванагӀан нужеца гьелда тӀадчӀей гьабе. Гьелъ жиб-жиб росдал цо-цо цевехъан вукӀине ккола, цӀодорав, бегӀерав, лебалав, бичӀчӀи бугев, дальновидный, жакъа гьадин бихьулев гуроха, до 10-15 соналъ цебе бугеб жо бихьулев. Гьединал лидерал рукӀарал анани гьаб Дагъистаналъул иш чанго нухалъ ккезе букӀана, букӀана гури. Чан рукӀарал возможностал нилъеца риччан тарал. ГӀемерал. ГӀемералха, узки бичӀчӀи къварида букӀиялъ. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанхӀу Къадисиялда ине вукӀарав вуго, Къадисиялъул буялъе бетӀерлъиги абун. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхӀуяс хосда щибила абураб, мун унгейилан гъос хосда. Гьеб цевехъанасул роль бицунеб нецан уже, мун унгейилан гъос, мун вукӀайила Мадинаялда жанив, мун вугила гьал гӀарабазе чӀумал жинца жанир рачараб кун гӀадинасев чи. Гьеб кун тӀунанила гъол чӀумал рикь-рикьун улинамун ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхӀуяс, хадурехун гъол ракӀаризеги кӀоларил. ХӀакъикъатал гьедин ккезе ккан гӀарабазул иш, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанхӀу чӀвараб къоялдаса нахъе гӀарабазул гьукуги байбихьана нахъехун гиризе. Гури бугеб? Нахъехун гириз. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца дин кквезе ккола, вацал, дин кквезе ккола. Цо хӀукӀалалъ абун гуро бугеб, Сайфулла Къадияс хъодулев къуддиса сиррус тӀарикъат абулеб жо бицизе бигьаяб жо бугила, амма хӀалтӀизабизе захӀматаб жо бугила. Бугезеги бух. Сундулго рахъаласан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола кинаб гуруз нилъеда Аллагьас лъун бугеб, гьеб ккола мугӀрул щубаз нахъе чӀвараб гуруз буго нилъеца барччараб. Нилъеца битӀун баччанани ажруги нилъе, хияналъи гьабунани гӀазабги нилъе. Гьеб буго цо нужее абизе букӀараб. КӀиабилебги, тӀарикъаталъул рахъ, цо заман гьаб Хасавюрт букӀана Мадинайин абулеб бакӀ. Доб Мадина сверана гьанже базразе. Базразеха. Киналго диналъул вацал цолъунги рукӀана. Алмахъал батӀалъи гьечӀо, гӀаркьал батӀалъи гьечӀо, цӀилкьал батӀалъи гьечӀо. Кинго дуниялалъ жиндир жо гьабичӀо толарелъидал. 90-й годах бачӀана цинги гьункӀун нилъеда гьоркьобе гӀарацги, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дой цо бахӀарай сразу кӀанцӀун ячӀуларелъидал. Ти лимузиналда рекӀула дой, хаду яхчун ячӀула, хаду яккун ячӀула дой бахӀарасда це, доб дуниялги нилъее це баккун бачӀана. Доб дуниял баккарама дунияла жиндирго гьабичӀо телищха? Толарелъидал. Цинги гьел асхӀабзабаз абулеб буго, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, захӀмалъи жодоца барччанила, гӀатӀилъи барччизе кӀвечӀин абун. ГӀатӀилъиха. Гьел кӀванагӀан чи дуниялалъулъги вукӀине ккола жинца яхӀ цӀунун, хасго тухум-кьибилалда гьоркьов, яц-вацазда гьоркьов, ирс бикьиялда гьоркьов, Хъвартихьуни цӀалулеб мехалда вукӀарав мугӀалимас абулаан, бищунилъ рихулеб бакӀ бугила, дир вас, гьаб ирс бикьулеб бакӀ. Гьелъ Аллагь жинцав Къуръаналда бикьанила гъоб, тӀамун течӀила аварагас бикьизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, аварагасдехун бугеб рукьи нилъер дагьлъичӀого букӀиз. Гьел кӀванагӀан чияс дуниялалъул жиндирго къартӀ бихьизабизе ккола, къун бергьизе ккола. Къун бергьизе ккола. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цинги, додинан берцинго баракаталда букӀараб Хасавюрт, базаралги гӀемерлъидал, хъулухъалги щведал байбихьана цо тӀагӀаб гьанкӀезех. Гурищха? Бугеб жолан тес бугилаб ккеларищ, АхӀмад? Ккелаха, алифалда алиф букӀула, биялда би букӀула, алифалда биги амуни, биялда алифги амун данде ккелищха? Цинги байбихьана диналъул вацазда гьоркьобги хьумуллъи. Эб хьумуллъиги дуниял сабаблъунха. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс хӀежалдаса нахъвуссунаго, 94-й год букӀана, доб нижеца гӀумраялдаса нахъвуссунаго. Дос автобусалда бицунеб буго гьаб диналъул вацлъин абулев дос, жинда захӀматаб жо батанила цӀунис. ЗахӀматаб жоха. Цинги аварагасул хӀадис бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаршалъул рагӀдулъ анкьго чи вукӀун, гьездасан кӀиго диналъул вас диналъе гӀоло данделъарав, Аллагьасул хӀукму-къадар щун ватӀалъарав. Мисал бачунеб буго, жиндирги ИсахӀажиясулги, ЧӀикӀаса ИсахӀажияв абун кӀудияв мурид вукӀана, цӀакъ лъикӀав чи, живго СагӀид Афандиясе, къуддиса сирругьуясе, тӀоцебе шазилияб вирд Инхоса кӀудесухъа, къуддиса сирругьуясухъа, босун вачӀаравги. ИсахӀажиясда цебе чанги муридас цӀани танила хьихьизейилан абун. ИсахӀажияс дол къаси Аллагьасде тӀамун теларищха муцӀаги къан? Цинги заман хисарама цӀу цо заманалъ гӀемерлъиларищ? Дол цинги тӀагӀараб мехалъ, цо къоялъ хатмалда байбихьанила досие рагӀа-гаргар гьабизе, лъикӀал абулеб диналъул вацазул цояс. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абулеб буго, жиндица гӀайиб доб рагӀа-гаргар гьабурав диналъул вацасда гьабулеб, щай? ИсахӀажияс гъосда гьаричӀила жинда цере цӀани тейилан абун, жинцаго гъосда цере цӀаниги тун, цӀани тӀагӀараб мехалъ ИсахӀажиясда гаргадиялъул магӀна щибила букӀун? Жиндица Иса хӀажиясда цебе цӀани домахаги течӀила, гьанжеги течӀила, кӀиявго гьадин вугила кӀиявго диналъул вацги. Гьелъ нужееги къварагӀани вацлъи букӀизе, нужеца гъо бакӀги мал бан дубехун рехе, до гӀарцул пачкаги, дов футболиста туру гӀадин допа мусун гьабе, цинги гьабулеб бугунани ма бахӀарчийин абун къун бергьизеги бегье, гьеб мехалъ букӀула вацлъи. Гури вуге, киназго гъоб карандеги къан, анже гӀандадерида квеш бихьугеги, цинги цо гӀандисеса бетӀан лагьилан буго, гьаб дудасагъу хирияб гӀарац бичӀо тез бегьулеб букӀинчӀищин абун гӀадамазеха. Квеш бихьугеги гӀандадерида, эдин кици буха. ХӀакъикъаталда гъодин бугезеги бугелъидалго. Гьелъ нилъеца гъоб «Илагьи, анта макъсуди» ракӀ-ракӀалъ абизе ккола гъолъулъ, цингиха хвелалги бегьулар. Ихласги букӀизе ккола. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго «Хуласатул адабалда», ихлас гьечӀев мураи, адаб квешав хӀалихьат, гьесде шайихзабазул кинго ракӀ гьетӀуларо. Нилъер гьеб ихласалъул рахъа цо дагьаб гьугьмуллъи букӀун. Нилъеца гьабулеб хӀалтӀи Аллагьасеищ гьабулеб буго, ГӀали-ГӀумариеищ гьабулеб буго? Суал буго нужее: лъие гьабулеб буго? Аллагьасеха. Гьелъие мисал щиб бугеб? Мисал буго Абубакар асхӀабас абураб, радияллагьу гӀангьуяс, аварагги накъулъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзаби ругеб мехалъ динан чӀвачӀвадилел. Цинги цуцуяз абулеб бугеб, авараг хвечӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов ана ТӀури Сайнаалде Муса гӀалайгьиссалам гӀадина, дов нахъвуссизе вуго гьагъаб куцалъ. Абубакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, цӀалана Къуръаналъул аят: «Щив вугонигила МухӀаммадие лагълъи абулев, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хванила, къад мат. Аллагьасе лагълъи абулев вукӀарав, Аллагь нахъе вугила чӀаго, гьечӀи». Гьелъ нилъее гьеб жо къварагӀуму жакъасеб къоялъ. Нуж рукӀуге пагоназухъ балагьун гӀибадат гьабулел. Нуж рукӀа Аллагьасухъ балагьун гӀибадат гьабулел. Нилъеца щиб абулеб: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Гьедин гурищ абулеб? Дов «Илагьи, анта макъсуди» рекӀелъ ине ккола дов, нилъеги дов хинкӀазулъ букӀизе бегьулар. ХинкӀазулъелъеги мисал бачилица нужее. Кудалиса вукӀарав, цинги бергьарав гӀалимчи 100 соналъ цебе ХӀалимиласул МухӀаммад абун. СалтӀаги вукӀарав ГӀали ХӀажияв абун. Суал бачӀанани, СалтӀаса ГӀали ХӀажияс абуланила, муцӀрудасан гуни жаваб нужее щоларин, муцӀрудасан гурониха. Анкьидасан суалалъе жаваб къварани, Кудалире айин, ХӀалимиласул МухӀаммадихъе, дос кьулин. Гьанже гъов ХӀалимиласул МухӀаммад вачӀуну Хъвартихьунве. Хъвартихьун гъов рещтӀуну АхӀмад ХӀажиясухъ. Фатавал Хъвартихьуни хъварав АхӀмад ХӀажиясул МухӀаммадил инсухъ. Живги туснахъалъув жанив вукӀарав ХуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадгун, къуддиса сирругьугун, гъува жанив хвезеги хварав. Гьанже цинги, доб цинги гӀалимзабазда хадуб контрол бугеб заман, жанив тӀамулеб заманги аб, ав ХӀалимиласул МухӀаммад ине вукӀун вуго сурдубазе цоги чагӀазул рукъувеха Хъвартихьунив. Цо дагьаб цо диналъе чучаб, цинги тухум хадуб. Гьаб нижее бицулеб буго гъов АхӀмад ХӀажиясул вас Сафадица, жакъаги чӀаго вугев. Жиндир инсуца абунила гъосдаха, МухӀаммадин, мун гьеб бакӀалде сурдубазе уларо анищин, гьел цо гӀемер цо диналъул бичӀчӀи бугел чи гьечӀинхайин аб. Гьайда гьукъара заманги вукӀун кӀиго гӀалимчи цо бакӀалда вукӀизегиха, цингиха букӀичӀого, уну дав дуве сурдубазе, рогьалил какги бан хехго вачӀанила дов нахъвуссун. Дос абуни цинги жодор инсуда, АхӀмад ХӀажавин, дуца абухъе буго ани добин абунила дос, дозул иман хинкӀазулъ гурони рекӀелъ гьечӀеб букӀун бугин. Гьелъ нилъерги гъоб иман хинкӀазулъ букӀизе бегьуларо, гъоб нилъее къварагӀуму рекӀелъе лъугьине, бичӀчӀулеб бугин нилъеда? Я. Нилъер гӀемерисеб вацлъи бу хинкӀазул вацлъи. Гъоб нилъее къварагӀуму рекӀелъе лъугьине, хасго накъшубандиял муридзабазул. Лебу нилъеда лъазе кколеб жо, кӀванагӀан нилъеца нилъее кьураб нигӀматалъе шукру абизе ккола. Дагъистаналъе кьураб нигӀмат, тасаввуф, гьеб ккола кӀудияб нигӀмат. БацӀцӀадго нилъехъе бачӀараб. КъватӀисаябеде щун гурони лъаларо, дура тӀарикъатал абун жал гьарулел гӀадамал рихьараб махалъ, нилъехъ бугеб тӀарикъаталъул цӀуниги, истилахӀги, правилаги, нилъецаги гъоб цӀунизе ккола. Нилъецаги гъоб цӀунизе ккола. Жив-жив муридас цо-цо жо гъубе тӀаде цӀикӀкӀизабунани, нилъер жакъа къоялъ ретӀел гӀадин лъугьула гъобха, къвалал багӀараб, габур чӀегӀераб, нахъаса мугъ гӀурччинаб, керен цинги хъахӀчараб, жакъа базаралда босизе ретӀел батуларо чарагъараб жо гурого. Нилъер гъоб тӀарикъатги лъугьине буго гьедина чарчараб жо. Гьеб махалъ гъоб тӀарикъаталасан хӀакъикъияб санад нилъер бугониги, нилъее жоги гъоласан бачӀуларо. Гьеб хъвадулев Имаму Раббанияс «Мактубатала» жаниб, тӀарикъаталъулъ бидгӀа цӀикӀкӀизаби шаригӀаталъулъ бидгӀа цӀикӀкӀизабиялдаса къвараб гьечӀила. Ще, гъодинал жал цӀикӀкӀизарураб махалъ, файизалъул баб муцӀагъулъ буччизабуила, къалила гъолъ, тӀаде жуги нилъеда щоларила. ТӀаде щвезе ккани, нилъецаго бацӀцӀадаб канал букӀиз ккеларищ, нилъее чоххунго бачӀиз ккани? Нилъеда бихьула тукалъул кӀиго проводалъул окисление ккани чирахъ паркъезе байбихьула. Паркъулари? Паркъула. Цинги гьелъ нижер русулъ буго гьадинаб жо. Авалалдаго ниж щвана эбелалъул вацгӀаласул дурц вачулеб бакӀалде. Доб букӀана гьанже мавлид цӀалун теялда хӀукму гьабураб заман. Цинги ниж дуре щвараб махалъ ругоан дура цо нижер маладоял жиго лъулъумачулел. Щай ругьунал гӀамал толарелъидал. Гьанже неца цо пикру абуна, абунде лъикӀ, абичӀоде лъикӀин абун. Гьанже пикру бачӀана, мушавара, истихара абун хадуб абиз. Дов аби лъикӀана, нижер русулъ руго кӀиго частха, цо гьаб цояб тӀарикъаталъул, цо дов цояб тӀарикъаталъул абун ругеха, ай цогиха тӀарикъат. Нижер русулъ, кинабниги русулъ мавлид цӀалун тола. Кинабго русулъ, дол цояз букӀа, гьал цояз букӀаха. Киназго. Жакъа дун щвана рацӀцӀадал муридзаб ракӀарараб бакӀалде, дос мавлид цӀалан, амма мавлаяс гьал ахӀи чӀучӀезе кӀвечӀо. Гурищха? Нилъго ругеб бакӀалагӀаги истилахӀ цӀуниз бегьилари, АхӀмад? Ккела. Гурищха? Щай гурелъидал, нилъеда гъов цӀунен абулев чиги пудколосникал гурелъидал ругелха. Гьаб Дагъистаналъе баракат щвараб жо тӀарикъат вуго. ТӀарикъат гури анани гьанир гӀалимзабиги, жакъа тӀарикъат тала дун ватун вукӀичӀани, яв АхӀмад-хӀажи ватун вукӀичӀани, яв МухӀаммад-СалихӀ ватун вукӀичӀан, щай ниж рукӀинан? Гьав цогидаз релълъун вукӀинанха. Закариял Ансарияс хъвавухъе, тӀарикъаталда гьечӀев факъигь вугила бакъвараб чедалъул мисалда, тӀад нах бахичӀеб гури вугеб. Бакъвараб панкъ букӀинанха, гӀадамазул щукъур вукъан вугев, асабехъе иго гьечӀев, исламалъеги цуккалахъ къараб гамачӀ гӀадинасевлъун жив вугев, жинцавги лъин гьекъулареб, беххехун хурлъалъазеги биччалареб. Гьебги ХӀасан устарас хъвалеб, къуддиса сирруяс, имаму Раббаниясдасан жинца цингиха накълу бусун. КӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеда церего устарзабаз абура жо гьавулелъун. Амма нилъеца бицула, устарас бетӀер къутӀейин абунаниги, илахъав къутӀизне ккола, бетӀер киб къутӀулеб цӀалун тума жавлару чияс. Я ХӀамида рекӀуларев чи, ха, рекӀизе кӀоларев чи чуде кивун кин вахулев? Я кӀартида вахуларев чи чуде кивар вахулев? Гье цо логикаги букӀизе ккола жо. Щибха ва цевеги гьедигӀан захӀматаб жуйищ гьеб бугеб? Ва наркоманас наркомания тейин бицулев нилъеца, гьекъолдухъанас гьекъолдилъи тейилан бицулев буго. Ягъри нилъеца гьаб гьитӀинаб гьабулареб маха, дов чиясда гӀайиб бугищ ле, нуеца гьаб гьабулареб маха, аюгьал мурид, гьаб дида абиялъул магӀна щивин дос амунани, досдаги щибилан абилехъ. Аби же досдаги гьенчӀеблъидал. Цинги нилъ макъназе иялъ хвана кинаб жо, гьаб гӀаламул ислами макъназе иялъ. ТӀарикъаталда вугев чи макъназдасан гӀицӀлъула. Макъназе гӀемер чи и магӀна ккола тӀарикъаталъул гъоси асар гьечӀулъ. Мисал бачилица нужеялъе. Хъвартихьуниса вукӀаро ГӀабдурахӀман ХӀажиявилан чи. Кутакаласан кӀудияв мурид, ХӀумайд Афандиясул къуддиса сирруясул тӀухьудаги хъвалев вуго, бащдаб сагӀатал жан гьандихъеги нахъеги вуссанилаго. Лъабго нуха рагӀула гъосда ХӀумайд Афандиясул гьаракь, къуддиса сирруясул. Лъабго нухалъ. Цинги арав чи, чуги бачун, дуеги нахъеги вуссанилаго Аллагьас нух къукъ гьабун. Гьеб гъоб тӀухьуда хъван буго. Нижее гьаб къиса бицана гъосул жиндирго яс ГӀайшатица, гъов нилъеца бицарав сападил хъизан ккулан гъой, мунал чурагин гъолъул. Гьединго Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимасги. Гьав цинги ГӀабдурахӀман ХӀажияв вукӀарав вуго Гъазданушив, ТӀаса Гъазданушив будунлъун. ХӀусен МухӀаммад ГӀури, къуддиса сирру, дибирлъунгиха. Къугусун бан буго ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс ТӀаса Гъазданушиб. Дибирлъун. Нижее бицана, КъолецӀмаса ГӀали-афандияс Сайфулла къадиясда данд байдалила гъос гьадинан, цинги русулъе нахъ вуссизе бегьилищин абун, гъос гъосда я айин абун гьечӀила, я унгейин абун гьечӀила. Гъос амугила гъосда, гьеб къугусунги чияр русулъ гӀараб жо гьечӀищха, дир васин абун. Къугусунги. Гьанжи гъов гъува дибирлъун вугеб маха, асгу будунлъун вукӀарав ккула ГӀабдурахӀман ХӀажияв Хъвартихьуниса, Аллагьас хӀал-алжан макьулъ бате, кӀудияв мурид. Гьанжи ХӀусен МухӀаммад ГӀури, къуддиса сирру, басрияб тӀимугъги хӀулхӀулараб тӀадги ретӀун гьадин вугеб махалъ, гьав цинги загьирияв гӀалимчиги вукӀинарищха, жеги тӀарикъаталъе лъугьинчӀо, ас гьадин цӀацӀанасул гьав тӀимугъ, гьадин цӀацӀа, махсара гьаму жал гьарулев вукӀанила гъолъие. Цо къоялъ гъос абуго асда: ГӀабдурахӀман ХӀажиявин, жиндир доба гордакӀала цо тӀехь бугин, гьадаб тӀехь щин дуца цӀалулареб абун. ЦӀалун буго гъос, гъобха тӀарикъаталъул тӀехь букӀун, цинги гъос абуго гъосда, устар кивин вугевин абун, гъос абула Гьандихъ вугин абун. Гьай, дов мискинав заман Гьандихъе унаго, цо лъарагӀасул чу бачун, цо лъарагӀасул цинги масхӀу-мачаби русун, цо лъарагӀасул чухъа ретӀун. Дове щведал, ХӀумайд-афандияс, къуддиса сирругьу, абула гъосда, гьаниве щвезегӀан вачӀинчӀониги, дир вас, гьеб гъинги бихьизабун дуда, гьавго гурищ устар вукӀаравин абун. Гьанже нахъвуссуна, ракӀги бекун, цинги вуссуна гъове нахъ. Гьанже цинги гъосие гъоб къоялъ нахъе гъосул гъоб чухъидаса хирияб жо букӀинчӀила, ГӀабдурахӀман ХӀажиясе. Гъосул ясалъ бицулеб буго, жодор инсуца тӀарикъаталде лъугьинегӀан цеве, жодор инсуца как ахӀарабмаха гьаркьил берцинлъиялъ чанги лъарагӀ ясал, хъущтӀун гӀодорги ккун, дад чӀвахӀанила, дад чӀвахӀанила. Гьанже гъоб тӀарикъаталде лъугьун хадуб гъоб гьаракь лъугӀидал, лъарагӀаз абунила цинги ГӀабдурахӀман ХӀажиясулин щекъер унтун агӀулин абун, жодор рукъалъул кӀалтӀа гьегь гьелъун, ханазул цӀезабун букӀана гъоб гьегь, ас ханал гьекъезе, гьаракь бачӀизе. Ханал гьекъун гъоб гьаракь бачӀинищ, ХӀумайд-афандияс инабун бугеб гьаракь? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, тӀарикъаталъул иш ккола духовный, жаниса жо. Гъоб гьечӀо тӀаса цо бахӀарай гӀадин къачӀалеб жо, цо бек-бекараб жо, кӀичӀ-кӀичӀараб жо. Цинги жакъа гӀаламул исламалде ккараб унти гьеб буго. ЦохӀо Египеталда нужеца хал гьабе, чан доктор гьечӀев, чан хӀафиз гьечӀев, чан къари гьечӀев, чан кутакалда Къуръан цӀалулел гьечӀел, амма асар, гӀаламул исламиялъул асар киб бугеб? Бих-биххун ине бугелъидал аб. Киб бугеб? Бих-биххун ине бугелъидал. Щай? Нилъ жаниса рукъги тун халатлъе руссидал. Халатаца щиб нилъее кьелеб? Кьолеб букӀарани, мунафикъзабазе кьелаан. Кьеларвани? Кьела мунафикъзабазеха. Мунафикъзаби гӀадинан загьиралда мухӀканго как балев чи аварагасда аскӀовцин вукӀинчӀо. ГӀадин мухӀканго балаан дос, гьав чи мунафикъ вугодаян кколеб куцалъ. Амма жаниса кабайтил гӀанкабут, хъанхърадул рукъ гӀадинанха чӀун буго гьесеб. Гьелъ нилъее щвараб жо нилъеца цӀунизе ккола кӀванагӀан, нилъее гъолъул къиматги букӀине ккола, бица-бицаралда хадуги ине кколаро. Бица-бицаралда хадугиха. Цинги МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс хъвадулеб буго цӀакъаб рагӀи «Фатави ЧӀухъиялда» жаниб. Цоцоял лъугьуна фикъгьиялда рекъон кинабго ревизия гьабизе, шаригӀаталда бицизе кколеб кинабго жо. Ле, дир диналъул вац, шаригӀаталда кинабго бицулеб букӀарани, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясги бицилаан, щай, дудаса лъай гьечӀевищ дов вукӀарав? Досги бицилаан. «Фатави ЧӀухъиялда» щибилан хъвадулев вугев? Мисалалъе босани, Бурда цӀалани пуланаб кири, Салатул ФатихӀа цӀалани пуланаб кири, ва бугила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, хадуб хъвараб жоги, хадуб цо валияс цинги лъураб салатги, олъухъ щвелел кираби кисайилан суал кьунанила. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс щибилан хъвалев вугев? МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс хъвадулев вуго, чанги Аллагьасул вализаби, шайихзаби ругила, Аллагьас жодое илгьамалдалъун лъай кьолел, кашфалдалъун лъай кьолел, шаргӀиял ахӀкамал чӀечӀониги, фазаилазул цо-цо жоялъулъ нилъеца гъозде инкар кквезе бегьуларин абун. Гьеб жо дие гӀолаха, вацал. Дихъ бугеб лъайги МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул лъаялда данде ккун, нусилъа цо бутӀаги гьабун, долъул нусго бутӀаялъул цо бутӀаги гьабун, цо батанигицин гӀелаанха. Цо батаниги гӀелаан. Гьединго Закариял Ансари тӀарикъаталде лъугьиндал, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вуго «Анвару Къудсиялда» жаниб. Закариял Ансари лъугьанила, факъигь, авалалдаха кинабго фикъгьиялда рекъон къияс гьабизе. Гъос абунила гъосда гьаниб: валлагьи, дир вас Закария, абунила, тӀарикъаталъул нухалда чиясе баракат щоларила, хӀакъикъияб санадги силсилаги нилъее чӀун хадуб, нилъеца истислам гьабун гурого, гъозде амру-иш тӀамун тун гурого. Гьединго ал-Имам ШагӀранияс хъвадулев вуго «Анвару Къудсиялда». Чанги чи вугила тӀарикъаталъул устар хведал гъосул чӀужу ячизе лъугьарав, чанги гъосул рухӀаниялъ речӀчӀун жоги чӀванги гъоркь рехарав. Гьединал гӀемер руго мисалаби рачулел гъос гъора. Щай гьеб бугин аварагасул руччабазда хасаб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьавда валиясул чӀужуялда хасаб жо гьеб гьечӀин абун жодоца жоги бачун, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вуго, ва янбагъи лил муфтиясе, рекъолила ан ятавакъкъафа, жив чӀезе, агьлуллагьазда цо иш хъватӀарабмаха. Дица фикъгьи цӀаланайилан абун кинавниги вали вас-абазаги лъун цӀазе рекъолищ? Рекъоларо. Гьединан цӀани, гӀеме-гӀемераб жо букӀуна, гъозда гьадичӀин халгьаризе, ганчӀалгьаризе, гьемаха нилъедаги дов цоясдаги гьоркьоб батӀалъи букӀунищ? БукӀунищ я букӀунарищ? БукӀунаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца нилъерго батӀинияб рахъ камил гьабулеллъун. ХӀакъикъаталда тасаввуф гьеб нигӀмат буго. Анкьнус-нус шазилияб гьабулев авалалда вугев гӀолохъанчи вугонани, гьев чияс анкьие битӀулеб буго 10000 салат аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, рузман судуялъ битӀулеб салатги данде къанани. ЦохӀо салат. 10000 зикруги гъодинанго букӀинарищ, «Астагъфируллагьаллази» абун гъобги букӀинарищ гьединанго, истигъфарги букӀинарищ гьединанго, тӀукӀа жо гьечӀони гьебха авалалда вугев чи. Нилъеца бицулечӀо цинги латӀаифалги, нилъеца бицулечӀо цинги 100000 зикриги, дурасда эхедерго муракъаби гьаб догъо бицулечӀо. Гьеб бу авалалда вугев чиясе бугеб жо. Гьеб жо баракат кколари? Гьеб жо кӀудияб баракат буго. Чанги чӀужугӀадан лъала нижеда, цуялда адиги яхъун, рогьизегӀан жинди вирдал лъугӀизарули кӀаре. РогьизегӀанха. Цуялда адиги яхъун. ЧӀужугӀадан. Гьелъ гьаб гӀелму цохӀо сутӀурал гӀарамац гьадинан цӀализе дашив гьабулин абиялъе гӀоло. Цинги гӀарамаз лъаялдалъун гӀалимчи лъугьулар. ГӀарамаз жугьутӀазеги лъала. ГӀарамаз гӀарабазул хӀукуматазда ругел разведчиказеги лъала, Англиялъул, Франциялъул, букӀа-букӀа лъалелъидал. Востоковедазеги лъала гӀарамаз, лъанинаб гӀалимзаби рахъули гъол? Рахъуларелъидал. Гьел тӀарикъат гьеб кӀудияб нигӀмат буго, нижее цуяс бицараб ккола, Египеталъул берару гӀалимчи вукӀана цевегӀанго хварав ШагӀрави абун. Досда гьумуго цо къоялъ досул дарсиде ракӀараз, мун жодоса цӀалулмаха цо кутакаласан памят бугев чиги вукӀичӀин, гьав мун нижедаса цеве сунца ккезавурав абун. Вас кисинисаги рахъун чӀумали хьизарунила гьалъ ккезавунинавун. Гьалъ ккезавунинав. Элънаца гӀолохъаби кӀванагӀан чӀумал тӀаме. Цинги гӀелмуги гӀарамац лъазабизе рес ккулев гьечӀунани, Уммул БаянгӀаги цӀализе нуж гьукъарал чи ругили? ГьечӀеблъидал, Уммул Баянха чӀухъа ГӀабдуллайица хъвараб гӀажамалъ баянги гьабун берцинго. Гьадинан цо сурду кӀудияб маха ракӀарана, цо дарс цӀализе, цо мутагӀал вугони цӀаларав чиги ккуна, гьеб жо баян гьабуна, гьеб бакӀалде нилъе гӀараб жо бугурих. Бугурих. Ругищха нилъ гьелъие гьукъун, гьечӀелъидал, щеха пайда босулари? Щеха пайда босулари? Просто нилъ руго риччари хъантун. Ургъел гьечӀого, миллат гьечӀого, кӀвар гьечӀого. ГӀемерис гӀолохъаби ракӀарун сардав, гьа-гьа-гьа. Щивилел лъаларищина чӀандел? Гьечияс заман, ценни, الوقت سيف, ШафигӀияс абун, радияллагьу гӀангьу, тасаввуфалъ агьлуялдасан жиндие щварай бугила: «الوقت سيف», хвалчему, «إن لم تقطعه قطعك», дуца гъоб къотӀичӀунани гъолъ мун къотӀулев. Гъолъ мун къотӀулев. Жакъа гӀемерисал психический унтаби халкъала тӀаде рачӀулев, сунцаго рачӀулев. ЧӀехӀе-чӀехӀел телевизоралги, тӀукӀа чӀечӀого гьарулел играбиги, интернетал жанивеги махӀ царащинаб жоги, гъоб жани борхьазул, гӀакърабазул жанисарахъ цӀура мах гъосул экраналда гъол гурони щиб загьирлъила? ТӀукӀа жо щиб гъосул загьирлъила? Цинги гьел жанисарахъ бацӀцӀад гьабизе ккола, гъо бацӀцӀад гьабизе ккани беразеги гӀурхъи лъезе ккола, гӀундузеги гӀурхъи лъезе ккола, чувствительный органазеги гӀурхъи лъезе ккола, Аллагьги рехсезе ккола, жиндаго хадур гьадал бакъанида рабитӀаги гьабун, контролги букӀине ккола, кинаб бугеб дир диагноз жанисеб рахъаласанинамх. Какилъе лъугӀараб махаги лъала нилъеда нилъерго диагноз, кан къадаралъ нилъеда кӀолеб хӀузур цӀунизе, кан къадаралъ кӀолареб. Гьеб куцалъ чиясда тӀа къасават цӀикӀкӀараб маха рухӀ бахъи тӀаде бачӀани, гьеб маха хуличи гъокъусун. Къасаватги ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб гьеб бугила, хвел ху бихьаниги магӀу чиясул чвахунгутӀи, вагӀза гьабуниги магӀу чиясул чвахунгутӀи. АсхӀабзаби гӀазабалъул аят цӀаланиги кӀутун ккун анкьица рукъу раччулан гъол, анкьица лечитги гьарун рачӀулан жуго, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъодинан вачӀарав киниги нилъер. Я дун батӀалъи гьечӀ, я цогидал батӀалъи гьечӀ, я цӀаларал кӀутуларо, я гъоз бицун, я жагьилал кӀутуларо. КӀутаро цунги чи вихьаро, цунги машгитала. Я. Гьеб ккола нилъер духовный рахъ, нилъер къуйдаса къуйде хулеб букӀих. Гьадабил гьукъараб заман бугониги, доб заманиялъ букӀараб вагӀза-насихӀат гьабуниги гӀекекиялъус гӀамма халкъ гӀудулан. ГӀекекиялъус гӀудулан. ГӀекекиялъус гӀудулан. Ще, рукьиги букӀана, гӀишкъуги букӀана, жодоцаго гъин биххун гьабураб магӀишатги букӀана, хӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀаниги кепкал гуни кьезе кьолароан, цинги гӀадамазул жанисарахъ букӀана, жакъа гӀадин гьечӀеб, цинги чуруккуе букӀун батиларух, амма жакъалда данде ккун хъалтӀ эренаб букӀана халкъалъ. ХъалтӀ эренаб букӀана. Гьелъ нижер гьари букӀана, нужеца контрол гьабе нужерго внутренний состояниела хадуб. Гьелъие бищун лъикӀаб жо рабитӀа буго, какда эхетараб маха какги буго, гьеб маха лъазе кӀола нилъеда нилъерго ахӀвал-хӀал. Гьелъ нилъеца аб гьаниб тела нужеда дунги, дида нужги чӀалгӀезегӀан, гурищха? Хьул буго Аллагьас хадув-хадувги нилъер данделъи цингиха рес рекъун даим гьабилин ва бицаралда гӀамал гьабизе тӀуцебе дие, хадуб нужееги тавфикъ кьелин, нилъги рукӀинарин, гӀарабаз абухъе, гьубулъун жваргъелеб бугеб, амма хенараб ханжу бихьулеб гьечӀеб. Нилъер къварагӀму ханжу бихьизе. ВагӀзабиги гӀаламул исламалда, тӀухьдулги гӀаламул исламалда, гӀалимзабиги гӀаламул исламалда хӀахьезегӀанцин, докторзаби ватила миллионалде гӀагарун, нилъер къварагӀму ханжу бихьизе. Гьелъ нилъер къварагӀму рес рекъун кӀорас кӀовухъе гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъала ГӀали-хӀажияв вилин гьамуха, Инхоса ГӀали-хӀажияв. Гьев вукӀана Андреаулала дибирлъун вукӀаго, гьес 17 соналъин дибирлъи гьамун Андреаулалаха. Гьес рузмахъ вагӀза гьабулаго, гьав аварагас гьадин абулаб буго, гьав аварагас гьадин абулаб буго, гьединги гьамун вагӀза гьабун, кинавго машкӀалъ вукӀанщинав чи кӀодун кканилаха. Цо дова нахъа вукӀарав цо чи щибаб бичӀчӀила. ГӀали-хӀажияс амина цинги, гьадав чи мунапикъ вугила, гьадасул берги ккун анкьиде хун вугоха ГӀали-хӀажи. Гьула гъодин ГӀали-хӀажияс абухъен, гъодинал рацӀцӀадал, гъодинал цинги вагӀза гьабураб мехалъ цинги жде асар гьабулел гьагъадинал рукӀунал цере гӀадамалха. Гьанже нилъеги цинги батӀин къачӀалел ва тӀарикъаталъ хурун къачӀаларелъул. КъваригӀун, иншаллагь, цинги дагьаб-сугьаб тӀарикъатал тӀад чӀамун, гьаб кибго дуниял тӀад кибго гьечӀеб гьаб нигӀматгун нилъее Аллагьас кьурабха. Гьелъие даб шукруги гьабун, даб кӀвар гьабизеха. Жи гӀемер бицун щибабилеб, кутакалда асараб, цинги пайдаяб вагӀза гьабуна нилъее ГӀали-хӀажиясха. Нилъеда тӀадаб цо 100 процент бажаричӀониги, 50 бажаричӀониги, цо 20-30 гӀаги проценталъ хадусеб данделъиялде нилъее щивас тӀадеги босун, цо гьас нилъее бицарулалъул цоцдаги цо результат букӀунеб гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего. Цинги цо моцӀида жаниб цо нухалъ гӀаги, цинги ав цӀа гӀемераб хӀалтӀиги буго, гӀемераб батиги хьвадизе ккола, гъубруги заман бугев чиги горо гьавха, нилъехъе щолев чиги горо. Ну, гьедин кин бугониги, нилъее заманги батун, гъубруги гьамун нилъехъе рачӀун ругелъул, цинги нилъеца хаду-хадубалда нужеца суалалги кьезе бегьула, цинги батӀа-батӀа абукьараб хурхараб, динияб, цинги гӀолохъанлъиялда хурхараб гъудна суалалги бегьула кьезеха. Цинги яги хъван бегьула кьезе, гьадинго кьезе бегьула, батӀалъи гьечӀо, суалалги кьезе, хаду-хадубалда гъубруги гьабизе, нужеца Аллагьас цинги цо моцӀидаса, цо моцӀи жан цо нухалъ гӀаги. КӀванагӀан дагьалги цӀикӀкӀун гьаб цо киназего лъанги батиларо, гъубруги гьаматиларо, киналниги гӀолохъаби цо-цоязеги абун рачӀин кколаанриха. ГӀенекке ккола, пайда босизе ккола. Кидаго ав гьанивги вукӀинаро, цинги гьадинаб заманги букӀунаро, гъодин бугеб щун бугелъул нилъее, гъодинаб пайда босизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги.